ཡ་ཇུ་ལེ། དེ་ངེ་ཅེ་ནལ་ག་གཟིགས་མོ་པ་ཚང་མ་ལ་དེ་ནི་ཡང་ཉན་ཏོག་ཅིག་སོ་སོ་ཞིག་ཡང་གཞན་དང་སོ་སོ་ཞིག་རིང་ཕུལ་ལེན། ཉེ་ཅ་གཟིགས་ས་ད་སབ་སི་ཀ་རབ་ད་ཤེར་མཛད་དེ་ཡ་ལེ། དེ་ནི་ཀ་ཕུན་ཚོགས་ཆོས་འཕེལ་སབ་ཇུ་ལེ། ཇུ་ལེ། སབ་རང་དེ་ནི་པུ་ལི་སི་ནང་རི་ཊ་ཡར་སྐྱོད་དེ་ད་དེ་ན་རིང་ག་ཟུག་ཞིག་ག་སྐྱོད་དེ་ཡིན་པིན། ང་ ASI རི་ཊ་ཡར་ཡིན་ལེ། ཀ་ས། ཀ་ས། ཐུགས་རྗེ་ཆེ། ལོ་གཅིག་སོང་ལེ་ང་རི་ཊ་ཡར་སོང་སེ། ཀ་ས་སབ། ཉེ་རང་ཁ་ལག་ཅན་ཞིག་སོང་བ་ལེ། ཁ་ཚེ་པ་ཡིན་ལེ། ཡ་ད་ང་ཅི་སྒྲིབ་གླིང་ལ་ག་ཟུག་ཞིག་འདུག་མོ་བསམ་ག་ཟུག་ཞིག་འདུག་ཡུལ་ལ་འགྱུར་བ་ཅི་ཡོང་དགོས་ཤ་རོག་དེ་སྐོར་ལ་ཙ་པིག་ཞིག་མི་ཀུན་ན་ཞར་ཏེག་གི་ད་ཅི་ཟོ་གོ་ང་ད་ལྷབ་ཇ་ཞིག་སལ་ན་དེ་ཡང་མི་ཐག་རིང་སི་མི་ཞིག་ནོར་མཁན་ཅིག་ན་ང་རང་སྦག་སྦག་ཟེར་མཁན་ཅིག་སོ་སོ་ཞིག་ཆ་ཆ་རོག་བསམ་མག་པ་ཡ་ལེ། ད་མ་ཏར་ཀི་བདེ་མོ་སོང་སི་འདུག་ཡ་ལེ། ཀ་ས་ལེ། རང་ཏག་རི་མན་ལྷེབ་ཀི་འདུག་ལེ། ཀ་ས་ལེ། ལག་པག་མ་ན་ལྷེབ་སེ་སེ་རང་ད་ཧྲར་ཅིག་མི་ནེ་ལྷེབ་སི་འདུག་ཀ་ས། དེ་ནས་ཅི་ཚང་མ་འདུག་ལེ། སི་ཀུལ་འདུག་ཡ་མེ་ཌི་ཀལ་ འགྲུབ་པའི་འདུག་ལེ། ཀ་ས། བདེ་མོ་འདུག་ལེ། མོ་སིམ་མ་བདེ་མོ་འདུག་ལེ། ཀ་ས། ཀུལ་བདེ་མོ་འདུག་ལེ། ཐང་མ་ལ་པེ་ལེན་མ་ཇ་ག་བདེ་མོ་འདུག་ཡ། ཀ་ས། ཀ་ས། ལུང་སྤོ་བདེ་མོ་ཧ་ལེ། ཀ་ས། མ་བདེ་མོ་འདུག་ལེ། མ་ལུང་སྤོ་བདེ་མོ། མ་སབ་སུ་ཐ་ར་མ་བདེ་མོ་འདུག་དགོན་པ་བདེ་མོ་འདུག་ལེ། མ་དགོན་པ་བདེ་མོ་ཇ་གི་འདུག་ཡ་ལེ། ཀ་ས་ལེ། ཀ་ས། ཡ་ཀ་ས་ཀ་ས་སབ། ནས་སབ་རང་ད་དང་དེ་ནི་ང་ཞེ་སྒྲིབ་གླིང་ལ་སྐྱོད་ཙ་ན་ལམ་མ་འོ་བརྒྱལ་ཅིག་མ་སྐྱོད་ད། ད་ལམ་ཀ་ཅ་རོ་ཡོད་ཀྱག་དེ་ནི་ཡང་ཏར་ཁོ་ལོར་ཁོ་མེད་པ་ལམ་དང་དུང་སང་པ་འགྲུབ་པ་ལ་ཙ་པིག་ཞིག་གི་དུས་ཙ་པིག་ཞིག་འགོར་ཅེ་ཟིན་ནོག་འགྲུབ་ཀྱི་ནོག་འགྲུབ་ཡིན་ནོག་ཡ་ལེ། དེ་ཕི་ཡ་དེ་ནི་ལམ་བུ་ལ་འོ་བརྒྱལ་མ་སྐྱོད་ད་ག་ཟུག་ཞིག་འདུག་ལེ། མ་སོང་མ་སོང་ལེ། ལམ་མ་ཅང་དེ་ཚེག་ཏག་ལིབ་མ་སོང་། མ་གར་ཁེ་ན་འདི་ཇ་ག་ཅིག་ནི་ཤེ་དི་ཆུ་འདུག་ཀ་ས་ཀ་ས། གཙང་སྤོའི་ཆུ་ཧ་ལ་ལེ། ཨོ་ལེ་ཨོ་ལེ། ཆུ། དོ་ཙ་ཞིག་པོ་རོབ་ལེམ་འདུག་ཡ་ལེ། ཀ་ས་ཀ་ས། བ་ཀི་ལམ་མ་བདེ་མོ་འདུག་ཡ་ལེ། མ་ན་འདི་ན་ཚ་ཁ་རྒྱུག་ཚ་ཁ་ལེབས་སུ་འདུག་ད་དེ་ན་ཧྲར་ཅིག་མ་ལེབ་མ་འདོད་ད་འདུག་ཡ་ལེ། དེ་མགྱོགས་པ་འགྲུབ་ཅ་སི་ཡ་ཟུག་འདུག་ཡ་ལེ། ཀ་ས། ཡ་ཀ་ས་ཕུན་ཚོགས་སབ། དེ་ནི་ང་ཞི་མི་ཀུན་ན་ད་ཅི་ཟེར་ཞིང་ང་རང་སྐུར་མེད་སྐྱོད་པ་ལག་ཚུགས་བཙུགས་དགོས་ཤ་ནོག་ཡ་ཚ་སྦད་དགོས་ཤ་ནོག་དེ་ནི་ཚོད་མ་མ་ན་སྦད་དགོས་ཤ་ཟེར་ནོག་ཚོད་མ་སྐམ་སེ་དག་ནི་ green house ལ་དྭགས་ green house ཟེར་མཁན་ཅིག་གཏོང་ཞིག་མིན་ནོག་དོ་ཚོགས་པོ་ཚག་ཀ་ལེ་ཅོ་སེ་ང་ད་ཨེབ་ལི་ཀེ་ཤན་སལ་དགོས་ཤེས་ཁག་ཅན་ཡིན་ནོག་མ་ནོག་དེ་སྐོར་ལ་ཅིག་མ་ཁག་ཅན་ཡིན་ནོག་ཡ་ལེ། དག་ས་གོར་མེན་ནི་ཕེ་ད་མ་མི་འདྲ་མི་འདྲ་ཕེ་ད་སལ་ནོག་ཀ་ས། ད་ཟུག་ཅོ་ན། ཀ་ས། དེ་ལ་དྭགས་ green house ཟེར་ནོག་ལེ། ཀ་ས། དེ་ན་ཙོགས་ལ་ཡང་ green house ཟེར་ཡང་དེ་གོལ་ཅན་པོ་ཡིན་ནོག་ལེ། ཀ་ས་ལེ། དེ་ཚང་མ་ཡིན་ནོག་ལེ། ངེ་ཅག་འདི་ཀ་ཅི་ཚང་མ་དོད། འདི་ཀ་ཉེ་རང་མོ་ལ་ནག་དག་ས་ཀ་ལྕང་མ་ཁྱོང་སེ་འདུག་ལེ། ཀ་ས་ལེ། ལྕང་མ་ཉེ་རང་མ་ཧྲོ་ན་ཁྱོང་པ་མཛད་པིན་ལོ། ཀ་ས་ལེ། མ་ཉེ་རང་དྲག་པོ་ཁྱོང་སོང་། མ་དྲག་མ་ཚུགས་སེ་འདུག་མ་ཚང་མ་ཚུགས་སེ་འདུག་ལེ། མ་བདེ་མོ་འདུག་དགོན་པའི་མདུན་ལང་འདུག་ཡོག་འང་འདུག་ལེ། ཀ་ས་ཀ་ས། བདེ་མོ་འདུག་ཀ་ས་ལེ། དེ་ནས་མི་དམངས་ཀུན་ན་ཡང་ལྷབ་ཇ་ཞིག་ཡང་ངོ་ཟོག་སེ་གཞན་མི་ཞིག་སོ་སོ་ཞིག་ཡང་མཁས་པ་རིག་སྐྱོད་དེ་ཉེ་རང་ཀུན་ལྷབ་ཇ་སལ་མཁན་པོ་ང་ཞེ་གམ་ཡུལ་མི་དམངས་ཀུན་ནི་མང་རིག་ས་ནས་བསམ་ཚེ་རེ་བ་ཡིན་པ་ཡོད། དེ་ནས་ང་ཅག་དག་ས་མི་རིགས་ག་ལི་ཐོག་ན་ཅི་ཞུ་ཆོག་ཚ་ང་ཅག་ཨམ་ཅི་རྒོ་ཟོན་པོ་ཨམ་ཅི་ད་འབད་བརྩོན་བཅོ་ན་ཐོབ་ཅེ་ཟིན་ནོག་མ་ནོག་ཨམ་ཅི་ཐོབ་པ་ནོག་ཅི་མ་ཐོབ་པ། ཀ་ས། གར་སོང་ཚང་མ་ཡོད་ཀྱག་ལེ། མེ་ཌི་ཀལ་ཕེ་སི་ལི་ཊི་ནང་ཨམ་ཅི་ཕེ་སི་ལི་ཊི་ཡོད་ཀྱག་ལེ། ཀ་ས་ཀ་ས། ཅང་འབད་བརྩོན་མཛད་དགོས་ཤེས་ཟིན་ནོག་དེ་ཚང་མ། ཨི་ཀ་ནས་པན་ཅ་ཡད་སྒར་པོ་འདུག་ཀ་ས་ཀ་ས། པན་ཅ་ཡད་སྒར་པོ་ལ་ཞིག་གསོ་མཛད་དགོས་ཤ་འདུག་ཀ་ས་ཀ་ས། ཚང་མ་ཉེ་ཅག་ཁ་ཀུན་སྐྱོད་དེ་གྱེན་ལ་སྐྱོད་དེ་ཉེ་ཅག་ཨབ་ལི་ཀེ་ཤན་འདི་ཟུག་སལ་དགོས་ཤ་ཟིན་ནོག་མ་དག་ས་མི་ཅོ་ཅ་ཡོད་མེད་ཀྱག་ལེ། བདམ་ཅོ་ནོག་དུ་མ་ཟ་རུ་རི་འདུག་ལེ། པན་ཅ་ཡད་སྒར་པོ་ཞིག་སེ་འདུག་ལེ་མ། ཀ་ས་ཀ་ས་ཀ་ས། ཀ་ས། དེ་ནི་ཡ་དེ་ནི་ཡང་ང་ཅག་གཉིས་པ་དེ་ནི་ད་ཅི་ཟོག་ང་རེ། ཡུ་ར་རྒོ་ཟོམ་འདུག་པ་རྒོ་ཟོམ་པོ་ད་ང་ད་ཡུ་ཊུབ་ཡ་རྒོ་ཟོམ་འདུག་ཟེར་མི་ད་སབ་རང་དག་ས་ང་ཅི་མཆོད་རྟེན་སེར་པོ་ཚུགས་པའི་སྐྱོད་པ་དེ་ག་ན་ཉེ་རང་ཙ་པིག་ཞིག་གི་ད་མི་དམངས་ཀུན་ན་ག་ཟུག་ཞིག་ཡོང་ཡུལ་ལི་འགོ་བྱེད་ཡོང་ཆེམ་ན་ད་ང་ད་འདམ་ཁ་འཐུས་མི་འདམ་ཟེར་རོག་པ་ཁོ་བཅུག་ད་ཁོ་འཐུས་མི་ཁྲལ་མེན་པ་ལ་ དུ་མཛད་དགོས་ཤེས་ཁག་ཅན་མེན་ཀ། མ་ཁག་ཅན་འདུག་ལེ། ངེ་ཅག་ས་ཀྱད་མང་པོ་འདུག་མ་ན། ཀ་ས་ལེ། ས་ཀྱད་མ་མང་པོ་འདུག་མ་ཡུར་བ་ཟ་རུ་རི་འདུག་ཀ་ས། ངེ་ཅག་ཁག་ཁུར་ངུ་ནི་མ་བརྩོན་འགྲུས་ཧྲན་ཏེ་ཅོ་དགོས་སོག་ལེ་དེ་ཡུར་བེ་ཕི་ཡ། ཀ་ས་ཀ་ས། ཚང་མ་འཛོམས་སེ་གྲབས་ཏོ་ཤོ་སེ་གྱེན་ལ་སྐྱོད་དེ་ཨབ་ལི་ཀེ་ཤན་སལ་ལེ། ཀ་ས་ལེ། ཀ་ས། གོར་མེན་ནི་མི་ཅོ་ཅས་མ་ན་ཡོད་མེད་ཀྱག་ལེ་མ། ཀ་ས་ཀ་ས། ཡུར་བ་མ་ཟ་རུ་རི་འདུག་ལེ། ས་ཀྱད་མང་པོ་འདུག་མ་ན་ལེ། ཀ་ས་ཀ་ས། ཆུ་འང་འདུག་ཆུ་ད་ལྟ་འདུག་དེ་ནས་ཡུར་བེ་ཕི་ཡ་འབད་བརྩོན་མཛད་དགོས་ཤེས་པ་ངེ་ཅག་ཁག་ཁུར་ངུ་ནི་མ་ན་ཨ་ཟུག་ཆེན་མོ་འདུག་ཀ་ས་ལེ། ཀ་ས་སབ། ཡང་ཡང་ཐིང་ཇུ་ཉེ་ན་ཡང་ང་ཅི་མི་ཀུན་ན་ཁ་ཏ་ལམ་སྟོན་ཅིག་ཚོད་མ་བཏབ་ཅེས་སྐོར་ལ་ཅི་ཞིག་ལྷབ་ཇ་ཞིག་སལ། ང་ཅི་མི་དམངས་ཀུན་ན་ཚོད་མ་ཅི་ཅི་རིགས་སྨིན་ཅ་ནོག་ང་ཅི་ཡུལ་ལ། དག་ས་ཚུགས་པ་མ་ན་དག་ས་ཚུགས་པ་ད་ཡིན་ན་ཚོད་མ་ནར་མ་ཅི་མིན་མ་བཏབ་པ་ནོག་པ། མ་ན་ད་ལམ་ལེབ་པ་ས་ན་ལེ་ཡ་རྒྱལ་ས་ལེ་ཡ་ཁྱེར་པང་ཉན་ཅ་ནོག་པ། ད་ཨོར་གེ་ནིག་ཟེར་ཆེ་མ་ད་ཆུད་མ་ལུད་མེད་ཀན་ང་ཏི་ཁ་ཟི་བ་ལང་ར་ལུག་ལུད་དང་ཀམ་པ་སོང་པ་ ས་ན་ཧྲན་མ་ཀུན་ན་བཏབ་སེ་ལེ་ཕྱོགས་ལ་རྒྱལ་ས་ལེ་ཅན་ཀུན་ན་བཙོང་པ་ཁྱེར་ན་ཉན་ཅེས་མ་ན་བ་ཟེ་ཀུ་མི་དམངས་སུ་ལ་ཨོ་དི་ཕི་ཡ་ཙ་པིག་ཞིག་གི་ལྷབ་ཇ་ཞིག་སལ་ལང་། ཧྲན་མ་ཁྱེར་ན་མ་དྲག་པོ་སོང་སུག་ཡ་ལེ། ཧྲན་མ་ད་འདི་ཅི་ཚང་མ་ཨོར་གེ་ནིག་ཡིན་ནོག་པ། ཀ་ས་ལེ། དེ་ནས་ངེ་ཅག་གོ་བི་བཏབ་ནང་དོད་ཅ་ཟིན་ནོག་ཡ་ཊ་མ་ཊར་བཏབ་ནང་དོད་ཅ་ཟིན་ནོག་ལེ། ཀ་ས། དེ་ཚང་མ་ས་མ་ན་ཧར་ཚོད་མ་ངེ་ཅག་ try ཅོས་ཏེ་བཏབ་དགོས་ས་ནོག་ཀ་ས། ཡ་འོ་དེ་ཨ་ཟུག་གི་ན་ green house ཟ་རུ་རི་ནོག་ཀ་ས། ལ་དྭགས་ green house པོ་ལེ། ལ་དྭགས་ green house པོ་འདི་ཇ་ག་ངོ་ནི་ཕི་ཡ་མ་དྲག་པོ་ནོག་ཡ་ལེ། ཀ་ས་ཀ་ས། དེ་ན་མི་དོད་ཅས་མ་ན་ཡོད་མེད་ཀྱག་ད་ངེ་ཅག་ན་དག་ས་རོཌ་རང་ལེབ། ཀ་ས་ལེ། ཡ་ཚོད་མ་འོད་མ་བཏབ་སྟེ་ངེ་ཅག་མེ་ནད་ཅོ་ན། ག་རི་ན་ངེ་ཅག་ཀལ་ལེ་ཁེད། རྒྱལ་ས་ཁེད་གན་ཅེས་ཟེར་ནོག་ཀ་ས་ཀ་ས། ཐིག་ཐག་རིན་ཐོབ་ཅེས་ཟེར་ནོག་ཀ་ས། དེ་ནི་དེ་ན་ཙོགས་ལ་ང་ཅག་ཡང་མི་དམངས་ཀུན་ན་གཅིག་སྒྲིལ་ལ་བཞུགས་དགོས་ཤེས་ཁག་ཅན་ཡིན་ནོག་མེན་ནོག་དེ་སྐོར་ལ་ལྷབ་ཇ་ཞིག་སལ་ན་སྐྱོར་ན་དོ་མ་ང་ཅན་ཚང་མ་སང་ཁག་ཅན་པོ་གཅིག་དང་གཅིག་སྤེ་ར་མ་ཡན་པ་ལ་མ་ང་ཏང་ཡུལ་པོ་གཅིག་སྒྲིལ་ལ། དེ་ནི་མི་ཚེ་རིང་མོ་མ་རིང་པོ་མི་ཚེ་ཐུང་སྟེ་མ་ཐུང་ཅི་ཡང་མཐོང་འདུག་པ་ལེ། ངས་དེ་ན་ཞུན་ལེ། ངེ་ཅག་ཙམ་ཅིག་འདི་ཀ་གྲོང་པ་ཙམ་ཡོད། གྲོང་པ་ 10-15 ཡོད་ཅེས་འདུག་ག་ལ་ལེ། ཀ་ས་ལེ། ངེ་ཅག་ཚང་མ་གཅིག་སྒྲིལ་བཞུགས་དགོས་ཤེས་པོ་མ་ཟ་རུ་རི་ཡིན་ནོག་གཅིག་སྒྲིལ་བཞུགས་ཤེས་པའི་ཀ་ན་ངེ་ཅི་ཡུལ་ལ་ཏར་ཀི་མ་ཧྲན་ཏེ་ཆ་ཅེས་ཟེར་ནོག་ཀ་ས་ཀ་ས། གཅིག་སྒྲིལ་བཞུགས་ཤེས་པའི་ཀ་ཁག་ཁུར་རེ་མི་ངོ་ནི་འགོ་བྱེད་ངོ་ནི་ཁག་ཁུར་ཅེས་པོ་མ་ཟ་རུ་རི་ཡིན་ནོག་ཁོང་མི་ངོ་ཁྲིད་དེ། ཀ་ས། མཉམ་པོ་ཁྲིད་དེ་འགྲུལ་ཅེས། དེ་ནས་ཅི་ཅོ་དགོས་ཤེས་ན་ཚང་མ་འཛོམས་སེ་གྲབས་ཏོ་ཤོ་སེ། ཏོག་ཏོག་གཅིག་སྒྲིལ་སོང་སེ་ངེ་ཅག་ལས་ཤོ་ན་ཡང་མི་འགྲུབ་ཅེས་མ་ན་ཡོད་མེད་ཀྱག་དག་ས་ལེ། ཀ་ས། ཀ་ས། ཡ་ཇུ་སབ་ཐུགས་རྗེ་ཆེ། ཉེ་རང་མ་ཞག་ད་ང་ཅི་མི་དམངས་ཀུན་ན་སྒྲིབ་གླིང་སི་ང་ཡི་སྐྱིད་པའི་ཕ་ཡུལ་མི་དམངས་ཚང་མ་ལྷབ་ཇ་སལ་ལ་སྐྱོད་ཅེས་པོ་ལ་ཐུགས་རྗེ་ཆེ་བཀའ་དྲིན་ཆེ། བསོད་བདེ་བསོད་ནམས་ཆེ། སྐལ་བ་བཟང་། ཐུགས་རྗེ་ཆེ། ཉེ་རང་འོ་བརྒྱལ་སྐྱོད་དེ་ད་ཉེ་རང་འདི་ག་སྐྱོད་དེ། དེ་ནི་ང་ཅི་མི་ཀུན་ལྷབ་ཇ་སལ་ཅེས་པོ་ཐུགས་རྗེ་ཆེ། ཡ་ཇུ་ལེ། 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 ཐུགས་རྗེ་ཆེ། ཇུ་བཀའ་དྲིན་ཆེ།